لگ گیا جی سارے گاؤں وچ میلہ، عوام اتھا آئی رہی ہے کافی دور دور انجوائے کرنے واسطے۔ اے جیہڑا میلہ لگا سارے گاؤں موہڑا شیر شاہ ہی لگا۔ اے میلہ تاریخ نا سبھاں سوں پرانا میلہ ہے، جس کی عوام بہت ہی زیادہ انجوائے کرنی ہے۔ تساں کو عوام گئے بھی آ پر جھولیاں پر انجوائے کرنا ہے، لطف اندوز ہوئی رہی ہے۔ تساں کی پکوڑے بھی ملسن، سموسے بھی ملسن، جلیبی بھی ملسی، گنے ناں رس بھی ملسی، آئس کریماں بھی ملسن، مرسے بھی ملسن، مٹھائیاں بھی ملسن، جھوٹے بھی ملسن تے پینگاں بھی ملسن، ہر ایک ورائٹی تساں کی ملسی اس ایک میلے وچوں۔ اے گنے تساں چیک کری رہے سو، اسپیشل اساں پنجاب سوں منگوائے عوام نی خدمت واسطے۔ جلیبیاں تیار ہوئی تے آئی گئیاں باہر فریش بالکل اور تازیاں عوام کی ملی رہیاں۔ تساں کتنا ٹائم ہوئی گیا جلیبیاں بنانیاں؟ ہے ہے ہے، اللہ خیر، اللہ خیر۔ او پاپا ہور گئے نے جی۔ پاور ہٹھ آئی گئے سے، ہٹھ مٹ۔ پکوڑے تیار ہوئی گئے۔ اس تماشے کی عوام بن کھلی تے انجوائے نہیں کری رہی ہے۔ کھمبیاں پر چڑھی چڑھی تے عوام انجوائے کری رہی ہے جی۔ پہلا تماشا اتنا بڑا ہے۔ راشد شبیر۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ ساری خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کہن تے حاضر ہویا۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا بھی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ تساں کی ہر طرف بندہ ہی بندہ اور موٹر سائیکل ہی موٹر سائیکل نظر آئی رہیا ہوسی، کیاں کہ لگا ہے جی موہڑا شیر شاہ وچ تاریخ نا سبھاں سوں پرانا اور بڑا میلہ، جس کی تکنے سا عوام آئی رہی ہے بڑے بڑے دوروں۔ نہ صرف اتھا موہڑا شیر شاہ نی عوام آئی رہی ہے، بلکہ پورے ڈڈیال سوں، خطہ پوٹھوار سوں، سماہنی سوں اور چکسواری سوں عوام آئی رہی ہے اس میلے کی تکنے واسطے۔ اے میلہ بہت ہی بڑا میلہ ہے جی، بہت ہی بڑا میلہ، اور رمضان سوں بعد اے پہلا میلہ اتھا لگا ہے موہڑا شیر شاہ نے مقام پر، جس کی تکنے سا عوام آئی رہی ہے کافی دوروں دوروں انجوائے کرنے واسطے۔ تے اتھا عوام کی دنیا نی ہر ایک چیز ملی سکنی ہے۔ تے پکوڑے بھی ملسن، سموسے بھی ملسن، جلیبی بھی ملسی، گنے ناں رس بھی ملسی، آئس کریماں بھی ملسن، مرسے بھی ملسن، مٹھائیاں بھی ملسن، جھوٹے بھی ملسن تے پینگاں بھی ملسن، ہر ایک ورائٹی تساں کی ملسی اس ایک میلے وچوں۔ اے گنے تساں چیک کری رہے سو، اسپیشل اساں پنجاب سوں منگوائے، عوام نی خدمت واسطے فریش اور تازہ جوس ملسی۔ اے تساں چیک کری رہے سو کہ جوس تیار ہوئی رہیا اور اگے اے عوام کی پیش کیتا جائی رہیا فریش، ٹھنڈا اور تازہ، بغیر کسے ملاوٹ سوں۔ گنے چوں اصل وچ رس نکلنا کس طرح ہے۔ ادھروں پہلا جانا ہے گنا، تے دوسری سائیڈ ساروں اس طرح سامان نکلنا جانا ہے باہر۔ اے فلٹر ہوئی دا اس طرح، تے باقی اس طرح گنے نا رس نکلی رہیا، فریش اور تازہ۔ ادھروں گنا بانے جاؤ، دوسری سائیڈ ساروں گنا نچوڑی نا باہر۔ اس میلے وچ تساں کی دنیا نی ہر ایک چیز ملسی۔ جلیبی بھی ملسن، مرسے بھی ملسن، پکوڑے بھی ملسن، سموسے بھی ملسن۔ اے جیہڑے تحفے نے، اے کھڑی شریف دربار نے تحفے، جیہڑے اتھا اسپیشل لائے گئے میلے وچ۔ استاد جی کیا حال ہے؟ سر ٹھیک ہے؟ کیا نام ہے؟ کھڑی شریف سوں۔ تے ماشاءاللہ اتھا آئے ہو، میلہ لایا نے۔ ہن تاں میلے سٹارٹ ہوئی گئے نا۔ ہن تاں ماڑے خیال مہینہ ڈیڑھ تساں اتھے ہی ہوئے۔ تاں کتنے عرصے سے تساں پکوڑے، سموسے اور مٹھائیاں بنائی رہے ہو؟ کتنا ٹائم ہو گیا؟ ہاں۔ 32 سال ہوئی گئے، اجا بھی عوام کی پکوڑے سموسے پیش کری رہے ہیں۔ سارے چاچا جلیبی تیار کری رہے جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ یہ ہر ایک بندہ نہیں تیار کری سکنا، اس واسطے بھی اسپیشلسٹ ہونا چاہینا بندہ۔ اور یہ سوکھیاں تیار نہیں ہونیاں جی۔ اس وقت تکو جی، چاچے ہوراں نی جی سروس ہے نا، وہ بہت ہی پرانی ہے۔ چاچا، تساں کتنا ٹائم ہوئی گیا جلیبیاں بنانیاں؟ جی، ہو گئے نا 50 سال۔ 50 سال ہوئی گئے، اجا بھی تھکے کوئی نی ہو بنانیاں؟ نہ جی، نہ۔ 50 سال ہوئی گئے چاچے ہوراں کی جلیبیاں بنانیاں۔ چاہ نال بنائی رہے ہو؟ جی، فٹ ہو۔ پھر بندہ کتھوں تھکے؟ کیا جگہ بندہ بے رہا بنایا تو پھر بندہ تھکی جانا۔ جلیبیاں تیار ہوئی تے آئی گئیاں باہر فریش بالکل اور تازیاں عوام کی ملی رہیاں۔ عوام اے جلیبیاں پسند کرنی ہے۔ ٹیسٹ بھی کرنے ہیں اور تساں کی بانے ہیں، اس نا ٹیسٹ کیسا ہے۔ جب تک جلیبی مٹھاس نہ ہوئے نا تو جلیبی نی چس نہیں بننی ہے۔ جلیبی مٹھاس بھی آیا۔ کرکری جلیبی ہے جی۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ اساں چاچا کیاں جلیبیاں، پتہ لگا انہاں دنیا مختلف قسم کے نقشے بنائے ہوئے۔ اے تساں چاچے ہوری چیک کرو، اے چاچا اتھا جلیبیاں کس طرح تیار کری۔ یہ جلیبیاں اتھا تیار کری رہے۔ پتہ بھی چلی رہیا کہ واقعی چاچے نے اتھا جلیبیاں تیار کیتیاں۔ او آیا نے جی، اے ہے، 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 اللہ خیر، اللہ خیر۔ او پاپا ہور گئے نے جی، چاچا ہور بچی گئے جی، بچ بچا ہوئی گیا۔ اللہ خیر۔ اے ہے، ہے، ہے۔ پھری گئے جی، پھری گئے۔ اللہ خیر۔ انہیں پھیرو جی۔ اللہ خیر۔ او ہو ہو ہو۔ تے اتھے ہی چکر دیئی جانے پے، اتھے ہی چکر دیئی جانے پے۔ عوام اگے اگے تے داند پچھا پچھا ہے۔ چاچا کھلی جا، اے نہیں کھلنے۔ اے پھر آئی گئے نے۔ چاچا، اے جب تک تھکن نہ، کھلنے کوئی نہیں ہے۔ لو جی، قابو ہوئی گیا جی، قابو ہوئی گئے۔ خان قابو کیتا، پر نہ ایک دو بندے زخمی کری تے قابو کیتا ہے تو ویسے کوئی آ۔ اگے تھا کوئی چاچا ہوری ٹٹھے، بچ بچا ہوئی گیا انہاں نا۔ اے چاچا ہوری ٹٹھے تھے، اے گئے نا، بچ بچا ہوئی گیا۔ چاچا بچی گیا نا؟ پھر ٹھیک ہوئی گیا جی، بہت ہی ظالم داند ہے جی۔ اے سملوٹھے والے نے تو نہیں؟ سملوٹھے چودھری تاج والا۔ بہت اتھرے جی، بہت اتھرے داند ہے۔ اچھا، ایک رہ گیا نا، کمال تھا، کجی رہیا تھا، جو نکلتا تو پھر پتہ نہیں کیا ہوسی۔ وہ اتھرا داند سی جی۔ تو باقی اگر صحیح ورائٹی ہے، چیک کرو۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہے؟ اتھا تساں کی شکنجی بھی ملسی، مٹھی اور کھٹی سی چاٹ بھی ملسی، املی والی بھی ملسی، نیمبو والی بھی ملسی، تو اور ملائی والی بھی ملسی جی۔ تو باقی اس چوں تساں کی پکوڑے سموسے ملی سکنے ہیں جی۔ تے اے پاپا اسپیشل اتھا کھلتے دانداں کی نسانے واسطے۔ اج کتنے اتھوں داند نسائے نے؟ بہت سارے نسائے، کیا سوچ دساں۔ ادھر گھٹ جانے تے ادھر زیادہ اچھنے، کیا وجہ؟ اگے ایسا داند چیک کیتا، اتھے ہی گول چکر دے جانا سی، گول چکر دے جانا سی۔ او ایک اور آیا جوڑ۔ اے موٹرسائیکل گیا جی۔ بچ گیا جی، بچ گیا۔ اگے ہن تکو، جانے کدھر ہے، کیاں کہ اگے پچھے کافی زیادہ موٹرسائیکل کھلتے ہوئے، داند کھلتے ہوئے، تے اے داند چھالاں مارنے جانے۔ باقی چاچا لگے عوام نی خدمت کری رہے۔ السلام علیکم، السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ سے ٹھیک ہے؟ جزاک اللہ، شکریہ، شکریہ۔ عید دیاں آفراں اتھا لگیاں ہوئیاں۔ کل تے میں دنگلی گیا اٹھی ساں، تاں اج میں سپیشل ٹائم کڈھی ادھر آیا ہاں۔ چاچا ہوراں نے ماڑے بغیر ادھر رونقاں نہیں لگنیاں۔ چاچا انشاءاللہ ہن ایسا آ۔ اے کل آئیں دی آ رہا ہے نا؟ کل تے کوڈی کوئی نی؟ انہاں نے رابطہ چودھری عبدالجبار صاحب۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ مہربانی، سے ٹھیک ہے؟ جی، بہت بہت شکریہ۔ کل آنی اتھا کوڈی ہے، بڑی تگڑی کوڈی ہوسی ہے۔ ہاں، کوڈی چنگی ہوسی۔ پکی گل ہے نا؟ کون کون آئی رہیا؟ پٹھوار نی دو بڑیاں ٹیماں۔ بہت تگڑی کوڈی ہوسی ہے، یقین سو پسند کرسو۔ میلے کی انجوائے کری رہے ہو تو کل اسا طرح سو کوڈی کی بھی انجوائے کرسو۔ تو باقی تساں کی اتھا دنیا نی ہر کوئی ورائٹی ملسی ہے، پکوڑے ملسن، جلیبی ملسی ہے، پکوڑے ملسن، مٹھائی ملسی ہے، پکوڑے، جلیبی، مٹھائی، دیسی مٹھائی، ولایتی مٹھائی۔ بھائی کیا حال ہے؟ جناب ٹھیک ہو، خیر؟ صحت ٹھیک ہے؟ جی الحمدللہ۔ دور دور رہنے ہو تو گھٹ گھٹ نظر اچھنے ہو۔ جی جناب، تساں لبھنے کوئی نہیں ہو، جی ہو۔ تساں میں لوڑنے کونی ہو، کیا وجہ؟ میلے کئی گزرے، تساں پر نہ آئے۔ تساں میلیاں بڑی اچھنے ہو، کھاڑیاں بنو اچھنے، کیا وجہ؟ سے ٹھیک ہے نا؟ السلام علیکم جی، کیا حال ہے خان صاحب؟ ٹھیک ہو؟ سے ٹھیک ہے؟ اور جی خان صاحب کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ سے ٹھیک ہے؟ اے ریت ہے نا؟ سیزن ہے پر اچھنا ہونا جی۔ کیڑا؟ ریتاں نے سیزن پر۔ ریت نکلنے والی ہے نا؟ تائیں نظر اساں ادھر آئے۔ ویسے نظر کو ہری پور تو آیا، سپیشل داند کی۔ اے ہری پور ادھر کوئی بن ہے یا گیا؟ اے ڈیمے نے کنارے ہری پور ہے۔ اصل کنکاں لئیاں ہون، کوئی ہریاں بڑیاں ہوئیاں ہون، تو او مالے ہری پور ہوسی ہے۔ ایہہ گل ہے۔ اس تماشے کی عوام بن کھلی تا بھی انجوائے نہیں کری رہی ہے، کھمبیاں میں چڑھی چڑھی تا عوام انجوائے کری رہی ہے جی۔ یار، تماشا اتنا بڑا ہے، عوام بن کتھے کھلنا ہویا، اور آنی اپر جلاں، دنیا نظارہ نظر اچھا ہے۔ ایہہ گل ہے نا؟ سو چیک کرانے ہیں، داند اتھا دوڑنا ہے کسا بیسیکلی۔ سر ٹھیک ہے۔ بسم اللہ۔ اور سناؤ؟ کیا حال ہے سرکار؟ کیا کوریج کون دیتی نے؟ کیا کوریج دیتی سرکار؟ اگے داند اتھا گول چکر دئی رہیا سی، اسا کوریج نہیں دیتی اس نے۔ تسی بچ گئے ہو؟ میں بچی گیا، میں اوہ پچھے ساں۔ پر اتھا کوئی اگے چاچا آئے نیچے۔ تسی آپ پیچھے گل کے بنانے تھے، لیٹ آ کے بنا رہے ہو۔ ظاہر ہے، اساں اپنے آپ کی بچاساں تو اگے بناساں کچھ نہیں۔ گڈ۔ اور سناؤ، سے ٹھیک ہے جی؟ ڈون صاحب ادھر پھرنا ہے، میں نے کہا۔ ڈون صاحب ادھر پھرنا ہے۔ ڈون صاحب پتہ نہیں کدھر گئے، ڈون صاحب اساں نال ہی آئے سن۔ ڈون پتہ نہیں کتھے چلا گیا۔ ڈون صاحب، برو نا وچ اگے داند ادھر آیا سی، اساں لبھے نو۔ علی کول ٹھیک ہے۔ نہ، نہ، میدانے بنایا کرو۔ یہ چیزاں میدانے ہی سونیاں لگنیاں، ٹرالیاں نے پچھے نہیں سونیاں لگنیاں۔ اتھا ٹھیک ہے، سائیڈ ہے، پر کوئی آئی گیا، چھپی جاساں نا۔ لو جی، فائنلی ہٹ ہوئی گئی ہے، داند جائی رہے دبو دب۔ آ جی، جھنڈی کراس کری دیتا۔ چنگا داند دوڑیا جی۔ ہاں جی، یہ شغل لگا وا تکنا پیا۔ تے تکو ہن کہ کہڑے داند جائی رہے جنہاں نمبر۔ اجا جی اجا کون جائی رہیا پہلے نمبر پر؟ کوئی پتہ نہیں، اساں لیٹ آئے ہاں۔ اجا جی کوئی نی معلومات لگی۔ چلو، تکنے آں اینڈ جیاں۔ اتھا داند بڑے بھجنے، اگے او بھجیا نا، اتھا چکر دئی آیا۔ اے باوا ہٹھ آئی گیا سی ہٹھ مٹھ۔ بچی گئے نا؟ آ، بچت ہوئی گئی۔ تو باقی سب اتھا بنی سا۔ اساں وی نٹھے پدھرے ہی آں۔ میں پہلے اپنے آپ کی بچاؤ ہے۔ کافی عوام آئی ہے جی، انجوائے کرنا سا، اور کافی دور دور عوام آئی رہی ہے۔ اور کیا میلے تے ہر علاقے ایریا ہی لگسن نا۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ یہ ہٹ ہوئی گئی ہے جی، اک ہور جوڑا آیا ہے۔ نال ہی گولے وی پھٹے پچھے، تے اے دیکھو، داند لے گیا جی، مڑی سیدھا ہویا۔ پر سوار لے گیا تو پھر کیا کرسن، آ گیا۔ پیرا سارے سا جلیبی آندی ہے جی، تھوڑی جلیبی بھی ٹیسٹ کرنے ہیں۔ اس گرمی دے موسم وچ یہ جلیبی چنگی ہونی ہے، کیونکہ کیلشیم جی گھٹی ہوئی ہونی نا، او پوری ہوئی جانی ہے۔ گرمی شیرہ کٹی جانا، ہاں۔ مٹھا چنگا ہونا ہے۔ ماشاءاللہ جی، چاچے ہوراں نی اگے اساں جلیبی ٹیسٹ کیتی سی، اچھی جلیبی ہے چاچے ہوراں نی۔ اے داند جائی رہے جی، بالکل سیدھا جائی رہے، اگے اللہ کرم کرسی ہے۔ دوسری سائیڈ گئے، نکلی گئے، نکلی گئے، نکلی گئے۔ پاپا ڈنڈا دانداں نے بجائے اساں ہی مارن گیا سن، تے ڈنڈا اساں ہی مارن گیا سو۔ پاپے اپنی دکان بچانی۔ ادھا زخمی کری اوڑیا سو اساں ہی تے۔ پاپا، وہ دکان بھی تو بچانی نا۔ پاپا جی صاحب بنائی رہے جی پکوڑے۔ ماشاءاللہ، پیارے پکوڑے بنانے، عوام اتھا اچھنی ہے جی، کافی دور دور کھانے واسطے۔ رش نی صورت حال چیک کریو، کافی زیادہ عوام آئی رہی ہے انہاں نے پکوڑے اور سموسے کھانے واسطے، کیاں کہ کوالٹی ہے تے عوام دور دوروں اچھنی ہے۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ اس ساڑے واسطے کندی ہے جلیبی، تکو اساں ہی کھوالی رہیا۔ منگی تے آپ پہلے کھادی بھی نہیں سی، اساں ہی دتی اس۔ انہیں پتہ کیا ہے، ایسے میں ساری ویڈیو بنانا ہے تو مجھے اے ترے بندے اساں کھاساں۔ رٹے نے نواب ہونے ہو۔ رٹے نے نواب۔ کیمرہ مارے نے۔ پوچھی کرو جی۔ پورا 100۔ ادھے موڑی دیواسا، ادھے موڑی دیواسا۔ کہ نواباں نے حال ہے، تے ساڑے جہے بندیاں نے کیا حال ہو سکنا ہے؟ پکوڑے تیار ہوئی گئے۔ استاد ہور انہاں کی کڈن گئے، تے انہاں کی کڈی نا تے اگے باسن ٹرے، تو اتھا عوام ایسی آ، تے فیر اے پکوڑے سموسے کھڑسی آ اور کرسی آ انجوائے۔ کیا بجائی رہے ہو؟ یہ سیٹی ہے۔ سو کوئی چاچا جا دسی کہ بجانے چنگی ہو سو۔ ڈان صاحب سیٹی بجائی رہے۔ انہاں نیاں بجانیاں تکو۔ بجاؤ جی۔ تماشا سارا مکیا تے عوام آئی رہی ہے سٹیجا نی جانب۔ اے ساری عوام اگے جائی رہی ہے سٹیج نی جانب۔ عوام آئی رہی ہے اپنے داند کنی تے سٹیجا کول۔ ذرا اتھا داند چیک کیتے جاسن، انہاں نے داند چیک کیتے جاسن، تے فیر اس توں بعد انہاں کی پوزیشن دتیاں جاسن۔ ساری عوام دانداں والی سٹیجا کول جمع ہوئی گئی ہے۔ لاتعداد عوام آئی سی ہے جی۔ اے ماشاءاللہ اساں داند چیک کرو جی۔ پیارے داند تھا، باقی اے پچھے عوام سا تکی رہے اس وقت دانداں والی، جیڑی انہاں دانداں کی تکی رہی آ۔ اے داند دے پوزیشن والے داند، چیمپئن داند ہے۔ پنجواں نمبر انعام دے غلام خان موڑا شیر شاہ نے۔ پنجواں نمبر دو جوڑے۔ ٹائم 20 سیکنڈ 94 پوائنٹ۔ مالک خان زادہ خان، لالا شوکت کوٹلی کنڈا، افتخار خان کال، عدنان خان مٹھیال، حاجی ظفر گوان، دانیال خالد گوان، عدیل ملکوال، سردار اریان علی ترگڑ، داند دوڑے معرفت ہاشم خان کوٹلی کنڈا، فوجی بہادر میاں والا، نمبر پنجواں، سوار محمد گلفراز آف دنڈ۔ دوئی جوڑی اسے نمبر، ٹائم 20 سیکنڈ 94 پوائنٹ۔ مالک چوہدری فرید، چوہدری جنید سیر منڈی، حافظ ظفر، راجہ زاہد پیجا، ضلع اسلام آباد، ہاشم خان کوٹلی کنڈا، مظہر اقبال ڈھوک پہلا، نمبر پنجواں، سوار گلفراز۔ نمبر چوتھا، چوتھے نمبر انعام دیسن جناب چوہدری غالب صاحب سچیانی نے اپنے دست مبارک نال۔ نمبر چوتھا، ٹائم 20 سیکنڈ 90 پوائنٹ۔ ٹائم 20 سیکنڈ 90 پوائنٹ۔ مالک ملک اصغر پنڈ بنسو، حاجی شبیر پنڈ بنسو، قاری ہاشم پنڈ سلطانی، پہلوان عماد خان، شاہ زیب خان، پہلوان امان، پہلوان گل شیر مصر، داند دوڑے معرفت لالا اخلاق رنگلے، ملک طارق اعوان پنڈ بنسو، نمبر چوتھا، سوار شانی۔ تریے نمبر انعام دیسن جناب چیئرمین گل پٹھان صاحب ٹھلیا گجراں نے اپنے دست مبارک نال۔ نمبر تریا، ٹائم 20 سیکنڈ 81 پوائنٹ۔ ٹائم 20 سیکنڈ 81 پوائنٹ۔ مالک چوہدری ایوب مرحوم، کیپٹن آزاد، چوہدری ریاست دیوان فارم موڑا پیال، حوالدار شبیر پٹوڑا، ذکا بھٹی چوا خالصہ، شکیل بھٹی، ندیم قریشی چوا خالصہ، نمبر تریا، سوار محمد آفتاب کھاٹ، داند دوڑے معرفت چوہدری اخلاق دھو کنگال، چوہدری سعید بیول۔ دوئے نمبر انعام دیسن جناب فضل کریم صاحب موڑا شیر شاہ اپنے دست مبارک نال۔ نمبر دوا، ٹائم 20 سیکنڈ دا 62 پوائنٹ۔ ٹائم 20 سیکنڈ 62 پوائنٹ۔ مالک چوہدری شبیر موڑا نگڑیال، ٹھیکیدار تاج بن سائیں، ٹھیکیدار وقار بن سائیں، سجاد شاہ شیرائی، خان ظفر خان خادم آباد، راجہ حمزہ موڑا نگڑیال، چوہدری توصیف افضل موڑا نگڑیال، چوہدری بشار موڑا نگڑیال، داند دوڑے معرفت علی بیگی ڈنگل، بابا آصف بٹلے، نمبر دوا، سوار محمد آفتاب کھاٹ۔ پہلے نمبر انعام دیسن چوہدری میر کابل صاحب موڑا شیر شاہ۔ نمبر پہلا، ٹائم پورا 20 سیکنڈ، مالک ملک باشی خان کھنڈا، چوہدری بشیر موڑا کنیال، ملک افتخار دومیل، نائک کامی کوٹ چھجی، چوہدری ظاہر موڑا کنیال، صوفی صابر موڑا کنیال، چوہدری انصر موڑا کنیال، داند دوڑے معرفت باسط خان مٹھیال، اظہر سوار چمیڑی، نمبر پہلا، سوار شانی کوٹلی کھنڈا۔ اظہر سوار نی طرفوں 5000 روپیہ، چوہدری بشیر صاحب آف موڑا کنیال انعام۔ فائنل دی پوزیشن لوس ہوئی گئی ہے، تو ہن اساں بہساں موٹر سائیکل تے اساں جلساں میلے پر، جتھا اے مین میلہ لگایا۔ او میلہ لگایا دربارا کول بالکل ہے۔ تو تقریباً ٹائم لگی جانا پیدل 5 منٹ، تے موٹر سائیکل لگنے 2 منٹ۔ موڑا شیر شاہ دے بنگلے سن تکو، پیارے پیارے تساں کی بنگلے نظر آئی رہے سن، بہت ہی خوبصورت بنگلے۔ تے باقی میلہ جیڑا اتھا لگا، او بھی ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ہے۔ آئی گئے اساں اگے گراں چ، اے تساں کوٹھی نظر آئی رہی ہے، ماشاءاللہ پیاری کوٹھی ہے۔ تے پار او دربار تے نال ہی گراں، اساں وی چیک کرو، پیارا ویو ہے۔ تے اساں ہن مڑی واپس جائی رہے ہیں نیچے میلے آلی سائیڈ۔ ہاں جی، موڑا شیر شاہ دسنے پئے نا عوام کی، میں چلو موڑا شیر شاہ نے تھوڑا جیہا گراں وی دسی اوڑاں نا، سارے بھیناں بھرا تکنے موڑا شیر شاہ نے۔ تے چلو، بھائی اے جناب رجب موڑا شیر شاہ جناب، لو ہی ہوئی گیا، انکل منی ہورے جناب، ساڑے موڑا شیر شاہ لو ہی ہوئی گیا۔ ذرا ذرا دسی اوڑاں۔ تے باقی نال اساں تکو اے جی کنکاں میرے لگیاں ہوئیاں، تے اے پار اساں کوٹھی چواری تکو اے اپنے، تے نال ہی اودا پار اساں دربار۔ تے میلہ جا لگا نا، او اگے لگا ہویا بنی کول۔ تے اساں ہن اتھے جلنے، تے اتھے جائی تساں سین چیک کراساں۔ تے باقی اساں آئی گئے آں میلے والی جگہ۔ اس میلے چ سلائیڈنگ ملسی ہے، پنگڑا ملسی ہے، ٹرین ملسی ہے، بیڑی ملسی ہے، جمپنگ ملسی ہے اور گول چکر والا پنگڑا ملسی ہے۔ بچیاں واسطے کھلونے ملسن، ٹرک، ریڑھیاں، گاڑیاں، اس طرح دیاں ورائٹیاں ملسن۔ اور اس توں بعد اگر اساں بچیاں کی کلفیاں وغیرہ کھلونیاں نا، تاں او اساں کی اتھوں ملسن ہے۔ عوام جائی رہی ہے اپر بیڑی چ بہنے واسطے، انجوائے کرنے واسطے۔ ماشاءاللہ، اتھا جیڑی عوام آئی رہی ہے، او کافی دور دور تھا آئی ہے اس ورائٹی کی انجوائے کرنے واسطے جی۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، میں کیا ہی بات ہے جی۔ اتھا گھوڑیاں نی ریس لگی ہوئی ہے۔ ہر گھوڑے نی کوشش ایہہ ہے کہ میں دوئے گھوڑے سو اگے نکلاں۔ لگ گیا جی ساڑے گاؤں چ میلہ، عوام اتھا آئی رہی ہے کافی دوروں دوروں انجوائے کرنے واسطے۔ اے جیڑا میلہ لگا ساڑے گاؤں موڑا شیر شاہ ہی لگا، اے میلہ تاریخ نا سب سو پرانا میلہ ہے۔ جس کی عوام بہت ہی زیادہ انجوائے کرنی ہے۔ تو عوام گئی وی ہے پر جھولیاں پر انجوائے کرنے واسطے، لطف اندوز ہوئی رہی ہے، لٹکی رہی ہے، فلماں بنائی رہی ہے، ٹک ٹاکاں بنائی رہی ہے اور سیلفیاں کنی رہی ہے۔ ایہہ یاداں ہونیاں جی، ایہہ میلے ہونے، اتھا میلیاں چ عوام ملی جلی کننی ہے اک دوسرے کی۔ تے پاپے ہوراں فل ریس دتی ہے بیڑی کی، تے اے جھولا جیہا جائی لگنا، آسماناں نال لگنا ہے، تے بریکاں اس دیاں ٹیماں نال جے لگنیاں۔ اللہ خیر، اللہ خیر۔ عوام انجوائے کری رہی ہے جی، مزے کنی رہی ہے۔ آواز سنی رہے ہوسو کہ اس جھولے کی چانے کس طرح آیا پڑ جائے۔